Ecclesiastes chapter 12, verse 7, era, "Then the dust will return to the earth as it was, and the spirit will return to God who gave it." So when you and I die, our body goes back to dust, the earth. Ewe e fen pwan for seni ne poputan in the book of Genesis, yeah? But, era, the spirit goes back to God who created it. Amen. So this body will go back to dust, but the spirit, ewe Kot e kasarano non Adam, epwe niwiniti ewe pwan pwisin fori. Amen. But when the spirit epwe niwiniti Kot, epwe uta mwen mesen Kot, if you are found covered by the precious blood of Jesus, amen, you will enter the kingdom of God. Praise the Lord. Amen. But if you are not found covered in the precious blood of Jesus, iwe kese tongeni kopwe enter the kingdom of God. Mwareiti Kot ren an kapas. Amen. But we praise the Lord because in his mercy, a fangeno Jesus Christ. Open your Bibles to Ephesians chapter 2, verse 1 to 3. Ephesians chapter 2, verses 1 to 3. I will read it in my NLT translation for the sake of the youth and the little children. Listen up. It says, "Once you were dead because of your disobedience and your many sins. You used to live in sin, just like the rest of the world, obeying the devil." Did you guys know that? That when we were in the world, that we were following the desires of our flesh, we're actually obeying the devil. Amen. Did you guys know that? Amen. The word of God is so clear, huh? Yes. So, what does that say when we say Jesus Christ is our Lord and Savior? When we say, "I confess that Jesus Christ is Lord," but we disobey the word of God, who are we obeying in that moment? Amen? Amen. Let me read it again. "You used to live in sin, just like the rest of the world, obeying the devil, the commander of the powers in the unseen world. He is the spirit at work in the hearts of those who refuse to obey God." Era Setan, ina i ena ngun e angang non netipen aramas ar repwe anasonap Kot. Iwe ina pwata Ezekiel era, epwe fang ngeni meinisin chon nuku non Kraist a new heart and a new spirit. Amen? A new heart and a new spirit. Kot epwe fang ngeni meinisin chon rongorong ei good news. Iwe nukunuk non aier seni ar tipis, wesesen wanong ar epinukunuk non the finished work of Christ. Kot epwe fang ngonuk a new heart and a new spirit. I just finished reading a scripture that says the devil is the one working in the hearts of the people who disobey God. Iwe ina pwata it is very important ach sipwe wor a new heart and a new spirit in us, pwe sipwe tongeni obey Samach Kot won nang. Mwareiti Kot. And check this out, verse 3 era, "And all of us used to live that way, following the passionate desires and the inclination of our sinful nature." Eseni ocha. Era, all of us used to live that way. When we sin, before Christ became our Lord and Savior, we sin passionately. We desire it. Kich mi pwapwa ach fori tipis before Christ was Lord and Savior. And you see, that is one of the evidence that Christ is your Lord and Savior. Amen. When you sin, when you fall to temptation and sin, netipom, ekiekum esap chiwen kinamwe. Kopwene wesewesen mefi weires. So, why? Because the Spirit of God living in you a pwan chou ren ena tipis ka kametini. Amen. But before Christ was Lord and Savior, en mi tipis, en mi tipis, en mi tipis, nge en mi fen pwapwaiti. Amen. En mi fori ekkana mettoch mi ngaw, ngirit. But when Christ becomes your Lord and Savior, when you fall to sin, kese chiwen pwapwa. Ka weires. Ka mochen kopwe usun Piter. Mwittir ngeni ekis kechiw in repentance. Amen. Praise the Lord. But verse 4. But God. Everybody say, "But God." But God is so rich in mercy. And he loved us so much that even though we were dead because of our sins, he gave us life when he raised Christ from the dead.